Veteranu no sosiedade sivíl ezije ba Estadu Timor-Leste atu halo kooperasaun ho Indonézia, nune'e bele hatudu ona eroi Timor-Leste nia ruin, liuliu saudozu Nicolau Lobato, Daitula no seluk tan, hodi halot iha fatin dignu. Veterana Ana Senhorinha Alves da Silva ho kódigu Beleza hato'o preokupasaun ne'e ba STL iha Rotunda Nicolau Lobato, kuarta ne'e. Nia parte husu ba governu no Estadu atu bele buka lalais eroi sira luta ba rai ida-ne'e nia ruin ne'ebé to'o oras ne'e seidauk hetan. Hatudu ami-nia eroi sira-ne'e ninia ruin para ami família, ami faluk, oan-kiak bele kontente, tau iha fatin iha dignu. Ida-ne'e maka ami-nia ezije, bainhira kuandu nia entrega, ami kontente, ou bainhira maka nia bele entrega ami-nia oan sira ne'ebé maka oras daudauk mós la hetan nia inan nia aman sira. Ida-ne'e maka responsabilidade governu nian. Nune'e mós veterana Aurora Ximenes, hanesan responsavel Asosiasaun Família Antigu Kombatentes, ezije ba governu atu bele halo kooperasaun ho nasaun viziñu, nune'e bele buka eroi sira-nia ruin ne'ebé mak to'o oras ne'e seidauk hetan. Ami ezije atu ita kondekora tiha ona, Prezidente Repúblika kondekora ona ema jenerál ida ne'ebé maka uluk mai halo funu iha Timor, oho ema Timor, com certeza que sira hatene fatin sira ruin sira-ne'e iha ne'ebé ne'e sira hatene. Ami ezije para sira atu lori fila fali ruin sira-ne'e, hahú husi Prezidente Nicolau Lobato, ho sira seluk, David Alex, Mahudu, no sira seluk, sira tenke lori fila fali. Nune'e mós ofisiál ligasaun institusionál husi AJAR, Inocêncio Xavier hateten, Estadu Indonézia nu'udar autór ba violasaun grave kontra umanidade Timor-Leste, inklui saudozu Nicolau Lobato no komandante seluk. Ko'alia kona-ba ema ne'ebé lakon durante funu, ne'e tuir prinsípius lei umanitária internasionál, no ita-nia konstituisaun ezije Estadu rua, Estadu Timor-Leste no Estadu Indonézia. Estadu Indonézia nu'udar autór ba violasaun grave kontra umanidade Timor-Leste, ne'ebé mak ema lakon, inklui ita-nia saudozu Nicolau Lobato no komandante boboot sira seluk ne'ebé mak mate, inklui povu baibain sira ne'ebé mak lakon dezde ke okupasaun. Estadu iha obrigasaun atu fó fila ema nia mate-isin karik sira-ne'e mate, karik hakoi iha ne'ebé, no oras ne'e iha ne'ebé, para sira-nia família bele hala'o tuir knaar kultura nian. Emerenciana Pinto, STL News.